Ngo acikam sulu ngo si dug sirap tarkuna nga ajeng arum ampi. Namping dan ajeng arum enggele ngo sulu nga duk nungo nga sulu di tukun ke pakai aling soke. Ngul si nga nene gv nungo si dugu cita ko beling pene suru kam targurap laikula si soi pas bagi ling ci laikula pura ngul si je cirap nyatriku. Si. Koyung bolo, ong mo jisar mo ayam. Bye. Bye. Nenen kapama. Sulu gero ngo dugu malik, ngo chinang malik, na. Ho, alu lo kinga nyi om guru ge ibu na. Oh, ngulu ngo ongken. Ngulu nyi ge na. Ngulu tuku tuklo nongo, tuku nene nongo am chipe kulam de kun bo. Na atu ami nga bingpa ji ma ba iya.